On bèl bonjou tout moun. Jòdi mawdi 7 maws 2023, nou ka kontinyé ti kozé an nou a lèson niméwo 10 la. É tit a lèson a jòdi-la sé: Komansé pa sa kè nou bizwen ki ka konsèné nou. Komansé pa sa kè nou bizwen ki ka konsèné nou. Pasaj maké a tout simenn-la pou nou sa gadé an tèt an nou, adan Apokalips 14, vèsé 13, é i ka di nou: Mwen tann adan syèl-la on lavwa ki té ka di: Maké, yo adoumanman sé moun mò la, séla ki ka mò adan Sényè-la dépi aprézan. Wi, Lèspri-la ka di kè yo pozé dè travay kè yo fè, paskè sa kè yo fè adan lavi a yo ka suiv yo. Lapriyè-la ka suiv anfwamenm. Papa Bondyé, mèsi anpil pou tout dékatman-la kè nou ké vwè adan lèson-lasa. É pou nou twouvé nou dé moun a sèvèl, fò nou lésé Lèspri a-w travay an nou. Alòs, mèsi pou tout travay-la kè nou ké lésé fè adan lavi an nou. Mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm. An tan a Tèstaman Pasé la, onlo pitit Izrayèl yo té moun bitasyon é moun ka véyé mouton. Kifè kè dé ou twa adan sé pwomès a Bondyé la ka twouvé on èsplikasyon an rèlasyon épi sa ki agrikòl. Kon adan Pwovèb 3, vèsé 9 a 10, Bondyé ka di kè si yo fidèl pou sa ki dè jéré lajan-la, hanga a yo ké plen ka débòdé. Jòdijou, pa tini onlo krétyen ki tini dé hanga. Alòs, nou ka konprann kè Bondyé ké béni travay an nou é komès an nou si nou ka twouvé nou dispozé a suiv li é a kouté-y. Alòs, nou ké li Pwovèb 27, vèsé 23 jis vèsé 27, men an vèsyon Ostervald la, é nou ké pozé nou kèsyon-lasa: ki mannyè kè nou pé konprann fraz-lasa ki ka di: Véyé pou vwè an ki léta sé mouton a-w la ka twouvé yo é pran swen a chèptèl a-w? Ka sa vé di sa pou sé krétyen-la jòdijou? Alòs, nou kay li Pwovèb 27, vèsé 23 jis vèsé 27. Vèsé 23, jistèman. Véyé pou vwè an ki léta sé mouton a-w la ka twouvé yo é pran swen a chèptèl a-w. Vèsé 24, paskè sé richès-la pé ké la pou tout tan, é kouwòn-la pa ka rèsté jénérasyon pasé jénérasyon. Vèsé 25. Fouraj-la, yo ka rékòlté-y, é véjétasyon-la ka parèt, é yo ka ranmasé sé zèb-la ki an montangn-la. Vèsé 26. Èvè sé mouton-la, ou ké pé mèt lenj si-w, é épi sé bouk-la, ou ké pé péyé chan a-w. Vèsé 27 la. É lèt a sé kabrit-la ki ké tini an kantité ké pèmèt vou dè manjé. Sé ké manjé pou kaz a-w, é pou kè sé bòn a-w la kontinyé viv. Sé vré sa, Bib-la ka kondané sé rich-la ki ka maché si sé maléré-la, oben ki sé dé rapas. Men i pa ka janmen kondané sé richès-la, ni sé lapenn-la kè sé moun-la ka fè pou trapé-y, a kondisyon kè yo onèt, ni fè lòt-la sèvi èsklav. Anfèt, sé maké-la kè nou vwè la jòdi-la adan Pwovèb ka montré kè nou dwèt èt dwèt adan mannyè-la kè nou ka jéré lajan-la. Poukisa? Pou kè nou tini asé pou nou é fanmi an nou. Lèt a sé kabrit-la ki ké tini an kantité ké pèmèt vou dè manjé. Sé ké manjé pou kaz a-w é pou pran swen a sé bòn a-w la. Pwovèb 27, vèsé 27. Di mwen, kon yo ka di an gran fransé, ki mannyè nou pé aktyalizé vèsé-lasa? Ében, mi an pwopozisyon. Wouvwè sé kont a-w la, monchè, é vwè ola ou yé adan zafè a-w. Oben nou pé di sa osi, fè on bilan, é vwè ola balans-la ka panché antrè sa kè ou ka dwé é kapital a-w. Pandan lavi a travay an nou, sa té bon dè wouvwè dè tanzantan, kon yo ka di, tèstaman a zòt, épi dòt papyé, é patrimwàn-la kè zòt ni alèkilé, é fè an gran fransé sa yo ka di on mise à jour, mèt sa ajou. Sé papyé-la, kon tèstaman-la, é plasman-la ki ké wouvin pou on moun, yo ka mèt sa an plas gran bonnè pou planifyé siksésyon a zòt, pou twouvé pwotèksyon si anka on mò fèt avan lè, oben pou kèk rézon lyé a santé-la, moun-la pa kapab ankò dè désidé ki moun i kay bay sé byen-la. Lidé-la sé dè prévwa, prévwa sa ki ké rivé byen a zòt, an fwa kè yo pé ké ta zòt ankò. Sa vé di an fwa kè zòt ké mò. Brèf, fò nou byen jéré sa kè Bondyé ban nou, a pa enki sa kè nou tini sèlman lè ou vwè kè nou vivan, men sé osi pou apré. Paskè amwenskè Sényè-la wouvin alòskè nou vivan toujou, nou ké mò on jou, é tout sé byen matéryèl an nou la, kit i ni titak ou kit i ni onlo, yo ké la toujou. Sé a nou dè désidé jòdi-la, dè pran dé dispozisyon, kon yo ka di, pou kè yo divini a tou a yo on bénédiksyon pou dòt moun é fè travay a Bondyé la vansé. Kon Pwovèb 27, vèsé 24 ka di, paskè richès-la i pa la pou tout tan. Poukisa sa enpòtan dè pa janmen, janmen oubliyé sa? Sé si sa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou ti moman a lèson-lasa, la ou vwè ou ka fè nou byen konprann, é sé an pawòl kè nou konnèt byen isidan, kalkil fèt avan konté. Mèt an plas biten a-w pandan kè ou vivan pou sa ki ké rivé lè ou vwè kè ou ké mò. É pa oubliyé Bondyé adan tout sa, adan tou sa. Pandan lavi a-w, kon laj-la ka monté, wouvwè sé kontra-la. Nou konnèt byen fè sa, on mise à jour, kon yo ka di, si pòtab an nou, si òdinatè an nou, enben, adan papyé an nou, fò nou mèt sa ajou osi. Kontra ka chanjé, kontra ka évolyé. Annou apliké nou a sa. Mèsi anpil, Papa, pou lèson-lasa. Mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm.